မႂ်ႇသုင်ၸဝ်ႈ ၶၢဝ်ႇမႂ်ႇ ရေႇတီႇယူဝ်ႇသဵင်တႆးၼႅင် တၵေႃႈၵေႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ 2022 ပီ လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 22 ဝၼ်း ဝၼ်းလူႇၵၢင်ၼႂ် ၸႃႉၶၢဝ်ႇၼႂ်းၸိုင်ႈမိူင်းတၢင်း ထုင်ႉတႆးၼႅင် တၼႆႈထွမ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸႃႉၶၢဝ်ႇမႂ်ႇၶဝ်ဝၼ်းလႆႉၵၢင်ၼႂ် ၵဝ်ၶႃႈ သိူဝ်ၵေႃႉမိူင်းၼႃႈ ပုၼ်ႈၽွၼ်းၸဝ်ႈတင်း ၸႃႉၶၢဝ်ႇမႂ်ႇဢဝ်သီ တေတၢင်ႇၸၢၵ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၢဝ်ႇမႂ်ႇၶဝ် ၸႃႉဝၼ်းလႆႉၵၢင်ၼႂ် တီႈၼႃႈ ၶၢဝ်ႇ တီႈ CEO Twitter ၽူႈမီးမၢၵ်ႈ Elon Musk ၼႃႈ ပႃႇတီႈမိုၼ်း ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈထႅမ် ၶႃသီ ႁၢင်ႈပွတ်းထူပ်း ၸႃႉမိူဝ်ႈပုၼ်ႈၽွၼ်း တထွၼ်ဢွၵ်ႇသီဝႃႈ။ ၶၢဝ်ႇ ယႃႈမိူင်းမိူင်းၵွင်းၼႆႉ ၵႃးပၢၼ်ၵၢင်သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇ ဢၼ်တိုၵ်းမၢႆးသွႆးလႆႈၶၢမ်ႇ။ ၶၢဝ်ႇ ၸႃႉတႃႈၼမ်ႉပၼ်းသူဝ်းတၢၼ်း တေႃႇၼမ်ႉတလႃႉ ႁေႃႈဢွၵ်ႇမႃးရႃႉ မွၵ်ႈၵွမ်ႈသွင် လိူဝ်ယဵၼ်ႇၼမ်ႉ ဢၼ်တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇပဵၼ်မႃးသီ ၵေႃႉၼိုင်ႈတၢႆ 17 ၵေႃႉ ၽိတ်းၸဵပ်းလႆႈလႄႈ ၶၢဝ်ႇ လႂ်းဝဵင်းဢၢင်းတေႃႇယင်း ယႃႈႁိမ်းမၢၼ်ႈပဵင်းဢဵၼ်းၼႆႉ ၸႃႉၵူၼ်းမိူင်းသီႇၵေႃႉ သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇဢဝ်တၢႆယဝ်ႉ ယႃႈလႂ်းဝၢင်းၵျွင်းၸဝ်ႈမုၼ် ၽင်ဝႆႉ ႁိူၼ်းတေ သွတ်ႇၽႆးလႆႈၶၢမ်ႇသီဝႃႈ တေပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ယႃႈမိူင်းမိူင်းၵွင်းၼႆႉ ၵႃးပၢၼ်ၵၢင်သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇ ဢၼ်တိုၵ်းမၢႆးသွႆးလႆႈၶၢမ်ႇ ၶၢဝ်ႇထႆႇၼႃႈ ၸႃႉမိူဝ်ႈၼၢင်းသႅင်လၢဝ် တေတၢင်ႇၸၢၵ်ႈဢိၵ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸိုင်ႈၶၢင် မိူင်းမိူင်းၵွင်း ယႃႈမၢၼ်ႈယွင်ႈထွၵ်ႉၵလီၼႆႉ မိူဝ်ႈလိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 20 ဝၼ်း ၵၢင်ၶမ်ႈ 6 မွင်းပၢႆၼႆႉ ၵႃးပၢၼ်ၵၢင်သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇလမ်းၼိုင်ႈ ဢၼ်တိုၵ်းသွႆးမၢႆးလႆႈၶၢမ်ႇသီလႆႈႁူႉၶႃႈ။ ပၢၼ်ၵၢင်ဢူႈ ၸႃႉၵႃးသိုၵ်းၵွင်ႇသီႇ မုၵ်ႉၽူဝ်းမိူင်းၵွင်း UG ပလႅတ်ႉတႃႉ သွႆးမၢႆးတိုၵ်းမႃးသီဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၸႃႉၵၢင်ၶမ်ႈ 6 မွင်းပၢႆတီႈယၢင်း သဵင်လႆႈယိၼ်း ႁႅင်းႁႅင်းပဵၼ်သီ ၵူၼ်းမိူင်းၵွင်းၵေႃႉၼိုင်ႈတႃႉ ၸႃႉသဵင်တႆးၼႅင်ဝႃႈမွၵ်ႇၶႃႈ။ ၵွပ်ႈသွႆးမၢႆးဢၼ်တိုၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇသီ တပ်ႉၽုင်ၶဝ်ႈသိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၶဝ် ၶႃႈလေႃးထုၵ်ႇသပ်းတူၵ်းၵႂႃႇၵေႃႈ မလႆႈႁူႉၵိုၼ်းၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းမႃး လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ 29 ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူင်းမိူင်းၵွင်း ယႃႈႁိမ်းလုမ်းၾႆးၾႃႉၼႆႉ ဢၼ်မၢႆးတႅၵ်ႇဢွၵ်ႇ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ၵဝ်ႇမႃးၵိုၼ်းၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸႃႉတႃႈၼမ်ႉပၼ်းသူဝ်းတၢၼ်း တေႃႇတႃႈၼမ်ႉတလႃႉ ႁေႃႈဢွၵ်ႇမႃးရႃႉ မွၵ်ႈၵွမ်ႈသွင် လိူဝ်ယဵၼ်ႇၼမ်ႉ ဢၼ်တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇပဵၼ်မႃးသီ ၵေႃႉၼိုင်ႈတၢႆ 17 ၵေႃႉ ၽိတ်းၸဵပ်းလႆႈ ၶၢဝ်ႇထႆႇၼႃႈ ၸႃႉမိူဝ်ႈၸၢႆးသႅင်ဝၼ်း တေတၢင်ႇၸၢၵ်ႈဢိၵ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ တိူင်းလိူင်ႇတႃႈၵုင်ႈ ဝဵင်းပူႇတႃႇထွင်ႇ ၸႃႉတႃႈၼမ်ႉပၼ်းသူဝ်းတၢၼ်း တေႃႇတႃႈၼမ်ႉတလႃႉ ႁေႃႈဢွၵ်ႇမႃးတႃႉ မွၵ်ႈၵွမ်ႈသွင် လိူဝ်ယဵၼ်ႇၼမ်ႉ ဢၼ်တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇပဵၼ်မႃးသီ ၵေႃႉၼိုင်ႈတၢႆယဝ်ႉ 17 ၵေႃႉ ၽိတ်းၸဵပ်းလႆႈမႃးသီ ပႃႇသိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၼႃႈ လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 20 ဝၼ်းၼႆႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇမႃးၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇၼႄႉၼႃႈ လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 18 ဝၼ်း ၵၢင်ၶမ်ႈ မိူဝ်ႈ 7 မူင်းၼႆႉ ပဵၼ်မႃးပဵၼ်ယဝ်ႉ တပ်ႉၽုင်ပႆႇၸႅၵ်ႇၵၢင်ၵုမ်မိူင်းၵၢၼ်ႇ PDF ၶဝ်ၼႃႈ မၢႆးႁဵတ်းမိုဝ်းတၢၼ်း ႁဵတ်းၽႃႈတႅၵ်ႇမႃးပဵၼ်သီ သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၼႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇတၢင်ႇဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼႄႉတၢၼ်း တၢင်းၵပ်းယဝ်ႉ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း NUG တၢၼ်း တပ်ႉၽုင်ပႆႇၸႅၵ်ႇၵၢင်ၵုမ်မိူင်းၵၢၼ်ႇ PDF ၶဝ်ၼႃႈ ယီႈသူင်ႇယီႈဢၢၼ်း ဢၼ်တၢင်ႇဝႃႈဝႆႉ မယင်းၵွၼ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈဢၼ်တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇၼႄႉသီ ၽိတ်းၸဵပ်းလႆႈမႃးတႃႉ ၸႃႉၵူၼ်း 17 ၵေႃႉ ယႃႈႁိူၼ်းယႃမိူင်းတႃႈၵုင်ႈၼႆႉ ယႃႈယႃလႆႈၶၢမ်ႇဢူႈသီဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈဢၼ်တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇၼႄႉတၢင်းၵပ်းၵၢႆႇသီ ၸုမ်းတႃႇတူႉၵလျႃႇၼ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ YMBA ၸုမ်းသရႃႇတႅမ်ႈလိၵ်ႈ ၸိုင်ႈၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ ၵွင်ႇသီႇမီႇတီႇယႃႇ ၸိုင်ႈၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ တၢၼ်း မူႇၸုမ်းၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇလၢႆၶူဝ် ၸိုင်ႈၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ ၶဝ်ၼႃႈ ႁၢမ်ႈသီးႁၢမ်ႈတိုၵ်းသီ ၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶဝ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ လႂ်းဝဵင်းဢၢင်းတေႃႇယင်း ယႃႈႁိမ်းမၢၼ်ႈပဵင်းဢဵၼ်းၼႆႉ ၸႃႉၵူၼ်းမိူင်းသီႇၵေႃႉ သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇဢဝ်တၢႆယဝ်ႉ ယႃႈလႂ်းဝၢင်းၵျွင်းလူင် ၸဝ်ႈမုၼ် ၽင်ဝႆႉ ႁိူၼ်းတေ သွတ်ႇၽႆးလႆႈၶၢမ်ႇသီဝႃႈ ၶၢဝ်ႇထႆႇၼႃႈ ၸႃႉမိူဝ်ႈၼၢင်းသႅင်လၢဝ် တေတၢင်ႇၸၢၵ်ႈဢိၵ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ထုင်ႉလူင်တိူင်းၸႄႈၵႅင်း ဝဵင်းဢၢင်းတေႃႇ ယႃႈႁိမ်းမၢၼ်ႈပဵင်းဢဵၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 18 ဝၼ်းၼႃႈ ၸႃႉၵူၼ်းမိူင်းသီႇၵေႃႉ တပ်ႉၽုင်ၶဝ်ႈသိုၵ်းၵွင်ႇသီႇတႃႉ ဢဝ်တၢႆယဝ်ႉ ယႃႈမၢၼ်ႈလႂ်းဝၢင်းၵျွင်းၸဝ်ႈမုၼ်ၼႄႉ ၽင်မႃးသီ Indaw Revolution IR Team တႃႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၶႃႈ။ ၵူၼ်းဢဝ်တၢႆလႆႈၶၢမ်ႇတႄႉတႃႉ ၵူၼ်းမၢၼ်ႈၼမ်ႉတႄး ပီႈထုၼ်းၼၢႆႇဝိၼ်း၊ ၵူၼ်းမၢၼ်ႈၵႂၢမ်းသၢင်ႇ ပီႈၼေႇဝိၼ်း၊ ၵူၼ်းမၢၼ်ႈမႃႇဢူးၵုင်း ပီႈၵျေႃႇလုၺ်ႇၶဝ်ပဵၼ်သီ၊ ၸိုဝ်ႈၸႃႉၵူၼ်းမၢၼ်ႈသျူၺ်ႇသျွင်းတႃႉ ထၢမ်သမ်ႉဢူႈၵိူၼ်းပဵၼ်သီၵေႃႈ IR Team တႃႉဝႃႈၶႃႈ။ ပဲ့ႉႁူးတင်းၵုၼ်သီ ယႃႈႁိမ်းသလႃႉၽင်းၵႃႇသီ လႆႈႁဵၼ်းသေ ၵူၼ်းၼႃႈတီႈဝဵင်းဢၢင်းတေႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ တွၼ်ႈၵၢၼ်လဝ်ႈမိူဝ်ႈငႃးၼႆႉ လုၵ်ႈသိုၵ်းသိုၵ်းၵွင်ႇသီႇၶဝ်တႄႉ သႃႉႁိမ်းမၢၼ်ႇသႅတ်ႉတေႃႇၵုင်းၶဝ် သွပ်ႇၽႆးမႃးသီႇၵေႃႉ ႁၵ်ႉၶဝ်လဝ်ႈထုင်ႉၶဝ်တင်း ဢၢႆႈဢႃႇထိမ်းတႃႉ ဢဝ်သိူဝ်ႇဝႆႉၶႃႈ။ ဝဵင်းဢၢင်းတေႃႇ ယၢင်ႇၵုင်ႈ ၸုင်ၸုင်ၸႃႉတင်း ယႃႈႁိမ်းမၢၼ်ႇပဵင်းဢိၼ်း ၸႃႉလိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 16 ဝၼ်း တေႃႇ 17 ဝၼ်းထိုင် သိုၵ်းၵွင်ႇသီႇတပ်ႉၶဝ်တင်း KIA PDF ဢၢင်းတေႃႇ PDF တပ်ႉၽွင်းႁူမ်ႈတုမ်ၶဝ် ပွႆးတိုၵ်းသၢမ်ဝၢင်း ၵပ်းပဵၼ်မႃးသီႇ ပႃးသိုၵ်းၵွင်ႇသီႇတႃႉ ႁႂ်ႈ 40 ပၢႆ တီႈယင်းထုၵ်ႇသပ်းတၢႆမႃးတင်း ပႃးၽွင်းပၢႆးႁၢၼ်လႃႇတႃႉ လုၵ်ႈသိုၵ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၼႃႈသဝ်းထုၵ်ႇသပ်းသီႇ ယႃႇယႃႇလႆႈၶၢမ်ႇဢူႈသေ ဢၢႆႈဢႃႇထိမ်းတႃႉ ၽေႃႈပျႃးဝႆႉၶႃႈ။ တေႃႇၶၢဝ်းဢသင်ထုင်ႉ ယႃႈမၢၼ်ႇမဝ်း ၸုင်ၸုင်ၸႃႉယင်း ႁိူၼ်းႁူဝ်ႁူၺ်ႇတင်း ႁိူၼ်းၵတ်ႉၸိၼ်းၶေႃ သွင်ႁိူၼ်း၊ မၢၼ်ႇလူင် ၸုင်ၸုင်ၸႃႉ ႁိူၼ်း 11 ႁူၺ်ႇ၊ မၢၼ်ႇမဢူးၵုင်း ႁိူၼ်းႁူၺ်ႇ 20 ႁူၺ်ႇတင်း မၢၼ်ႇပဵင်းဢိၼ်း ႁိူၼ်းႁူၺ်ႇၼိုင်ႈ၊ မၢၼ်ႇသႅတ်ႉတေႃႇၵုင်း သလၢင်းမႃးဢဝ်ပႄႉၵိုၼ်း သွပ်ႇၽႆးလႆႈၶၢမ်ႇဝႆႉသီႇ မၢၼ်ႇ 12 မၢၼ်ႇ၊ ၵူၼ်းမိူင်း 5000 ပၢႆ လႆႈဝႄႈသိုၵ်းၽေးဢုပ်ႇၵၼ်သီႇၵေႃႉ လႆႈႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ CEO Twitter ၽူႈမီးမၢၵ်ႈ Elon Musk ၼႃႉ ပႃႇတီႇမိုၼ်း ၵူၼ်းၵၼီးထႅမ် ၶႃႈသီႇႁၢင်ႈပေႃးထုပ်ႉ ၸႃႉမိူဝ်ႈပုၼ်ႈၽွၼ်း တထွၼ်းဢွၵ်ႇသီႇဝႃႇ ၶဝ်ႈထႆႇၼႃႈ ၵဝ်ႉၶႃႈ သိုၵ်းၵွမ်ႈမိူင်း တတၢင်ႇသၢၵ်ႈဢိၵ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ CEO Twitter ၽူႈမီးမၢၵ်ႈ Elon Musk ၼႃႉ ပႃႇတီႇမိုၼ်း ၵူၼ်းၵၼီးထႅမ် ၶႃႈသီႇႁၢင်ႈပေႃးထုပ်ႉ ၸႃႉမိူဝ်ႈပုၼ်ႈၽွၼ်း တထွၼ်းဢွၵ်ႇဝႃႇသီႇလႄႈ လၢတ်ႈမွၵ်ႇၵေႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ Elon Musk ၼႃႉ တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 18 ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸႃႉသီႇ တီႇသႅမ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈ 19 ဝၼ်းယဝ်ႉမႃး ပၵွပ်ႈတင်းၼႆႉ မၢႆတွင်းသႅတ်ႉၽုင်ၵူၼ်း ၸႃႉမိူဝ်ႈပုၼ်ႈၽွၼ်း CEO Twitter ငဝ်ႈလၢႆးတၼ်းၼႆႉ ထွၼ်းဢွၵ်ႇတင်း ၼႆႉထုပ်ႉၶွႆႈသီႇဢူးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶျေႇတေႃးသၢၼ်း Twitter ႁႃပေႃးတႄႇတၢင်ႇသိုပ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉ CEO Elon Musk ၸႃႉတၼ်းၼႆႉ ယင်းသိုပ်ႇ မႃးယင်းသိုပ်ႇ ပႃႇ Twitter ယွၼ်းၵၢင်းၸႂ် ၽုင်ၵူၼ်းမႃးၼႃႇ ႁူဝ်မႄႈ တေႃႇ 17 လၢၼ်ႉပၢႆ ယင်းမႃးသီႇ Elon Musk ႁႃပေႃးထွၼ်းဢွၵ်ႇ ၸဝ်ႈႁဝ်းမႄးလီၼႃႇ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇ 57.5 တင်း ႁႃပေႃးမႃးထွၼ်းဢွၵ်ႇ ၸဝ်ႈႁဝ်းမႄးလီၼႃႇ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇ 42.5 ပၵွပ်ႈယင်းမႃးၼေႃႈ ၸႃႉမိူဝ်ႈတီႈပုၼ်ႈၽွၼ်း CEO Twitter တၼ်းၼႆႉထွၼ်းဢွၵ်ႇၵေႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸႃႉမိူဝ်ႈတီႈၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် Twitter ၵဝ်ႉၶႃႈ ၵၼီးၼႆႉထွၼ်းဢွၵ်ႇၵေႃႈလႄႈ ဢၢင်ႈတၢင်းၼႆႉၸႄႈ မၢႆတွင်းသႅတ်ႉထႆႇ ၵဝ်ႉၶႃႈ တၸွမ်းလင်ဝႃႇသီႇလႄႈ Elon Musk ၼႃႉ ပႃႇသျႄႇတေႃးသၢၼ်း Twitter တႅမ်ႈမၢႆဝႆႉမိူဝ်ႈၵေႃႈ ၼင်ႇဝႃႈဝႆႉ ဢၢင်ႈတႄႉတႄႉ တထွၼ်းဢွၵ်ႇၸီႇဝႃႇၼႃႇ မၼ်းၼႆႉႁူႉပႄႉၵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ သင်လႃႇ ပႃႇတီႇမိုၼ်း ၵူၼ်းၵၼီးထႅမ် တေႃႇၶၢမ်ႇႁႃၼႃႇ ပုၼ်ႈၽွၼ်းတႃႇဢဝ်သိုပ်ႇသီႇ ပႃႇတီႇမိုၼ်း ဢၢင်ႈၽႂ် မိူဝ်ႈၼႃႈတႃႇႁႃၵေႃႈဝႃႈၼႃႇ ၼီႈၼီႈၸႃႇၸႃႇ ဢၢင်ႈလဝ်ႈပဵမ်ႇယင်းၵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ Elon Musk ၼႃႉ ဢၢင်ႈ Twitter တေႃႇလႃႇ 44 ပီႇလီႇယၼ်ႇတင်း သိုဝ်ႉဢဝ်မႃးသီႇ ၽူႈႁၢမ်းၼႃႈၶွင် ဢၢင်ႈ 3500 ၵေႃႉ ပေႃးၼႆႉထုၵ်ႇလွင်ႈတင်း ၵႃႈၵူႈၼိူၼ်း ႁဝ်းသိုဝ်ႉသီႇၼႆႉ ပၵွပ်ႈလွင်ႈဢတူႉ blue mark Twitter ၶွၼ်ႇၵွင်းသျႄးယႃးလီး တူၵ်းလူင်းၵႂႃႇသီႇ ၼင်ႇသင်သီႇ တေႃႇပေႃးၼႆႉထွၼ်းဢွၵ်ႇ ၼႆႉပဵၼ်မႃးဝႃႇသီႇလႄႈ ၼႆႉႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵုမ်ႇပၼီႇ ၵႃးၾႆးၾႃႉ Tesla တင်း ဢၢင်ႈၼႃႈၶွင် လူတ်ႉဢႃႇၵႃႇသႃႉ SpaceX တႄႇတင်ႈဝႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ Elon Musk ၼႃႉ ၸႃႉမိူဝ်ႈတီႈ CEO Twitter မိူဝ်ႈၼႃႈတထွၼ်းဢွၵ်ႇ ဢၢင်ႈၽႂ် CEO မႂ်ႇ တေႃႇႁဵတ်းၵႂႃႇဝႃႈၼႃႇ ဢၢင်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ မၼ်းၼႆႉႁၼ်ၵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းဢၢင်ႈသိုဝ်ႉမီးမၢၵ်ႈ ၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉၵေႃႉၼိုင်ႈပဵၼ် ၽူႈမီးမၢၵ်ႈ ပီႇလီႇယႃႇၼႃႇ Elon Musk ၼႃႉ ဢၼ်ၼႆႉတီႈ CEO Twitter 2022 ပီ ၼိူၼ်းဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈ 27 ဝၼ်းၼႆႉ ၵေႃႈၸႃႉ ဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းမႃး ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၢဝ်ႇမၢႆၶဝ် ၸဝ်ႈဢမ်ႇလႆႈ ပႃးထႆႇၼႆႉ ယဝ်ႉၵႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၢင်ႈၶၢဝ်ႇမၢႆ ရေႇတီႇယူဝ်ႇသဵင်တႆးၼႅင် လိုင်းလွတ်ႉမီႇတႃႇ 16၊ 17.775 မႄႇၵႃႇႁႅတ်ႉၼႆႉ ၵူႈၼႂ် 10 မူင်း 20 မိၼိတ်ႉၼႆႉ ဝၢမ်ႈဢဝ်ထွမ်ႇပႄႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၼႂ်းၸိုင်ႈမိူင်းတင်း ၼႂ်းထုင်ႉတႆးၼႅင် ၶဝ်သွင်ပႃး ၸဝ်ႈတူဝ်တႆးၼႅင် ၶဝ်တင်းၵပ်းၵၢႆႇ ၶဝ်ထူပ်းၺႃးထၢမ် ၶဝ်လွင်ႈတၢင်းဢုၼ်ႇယႂ်ႇၽိင်ႈငႄႈတႄႉ တင်းသၢၵ်ႈႁဝ်းဢူႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼင်ႇၸိူင်ႉထွမ်ႇဢိၼ်းၼႃႇ ၸုမ်းသဵင်တႆးၼႅင် ႁဝ်းတင်းလၢႆ ယိၼ်းၸူမ်းၼမ်ၼမ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။